Sepi tu'ung leso ho'o ge, ai. Ngasi kosong kat manga ata tae ojek. Cai kosong seng rongko. Ne mako tae ojek tong ga, ai. Gas, ditung lako tadang Borong ho'o tong ge, ai. Kudut bayar ojek ho'o, bo manga seng. De, congkong kat lako wa'i haeng Borong wa tong ga. Ai, ga ga ga. Ho'o sale penumpang ho'o ga. Ojek. Mosek go, ai, ho'o sale penumpang ho'o bo ga. Ini salah, ye. Ole, ojek kraeng ko? Toe ta kraeng. Toe manga seng kudut ojek ite. Ole, maut lako haeng Borong hau wa tong ko. Sala cewa Borong hau tong ga, marang tau ga. Ole, maut cop lako tong ta de. Nal toe ma seng bayar ojek. Ole, marang murah ket hau wa tong ta de. Toe ma co'on ta de, konem murah tong e. Nal toe ma seng ata mesen. Ole, ai, lengge hau nana, ai. Kong ga, marang gratis keta haeng Borong wa. Memang keta lako hau we, mega gratis. Oi, hau we, paksa keta. Apalagi keta ome gratis situ ga, lebih mahal kole. Aduh, sial apa? Kong aku balik.